মন মতো কিন্তু তুই বিয়া কররে। আমারে হেষে দুষিস না, কইলাম। আব্বা, লুচ্চা মানুষ চাচায় অইতা পারে, তান ফুড়ি খুব বালা। প্রেমিকা হকলউ বালা, বউ অইয়া আনলে বুঝা যায় কার খাছলত কিলা। না রে বা আব্বা, আমার 3 বছরর অভিজ্ঞতা। তুমার মারেও 4 বছর লাইন করিয়া বিয়া করছিলাম, কিতা লাভ অইলো? আমারে অখন গুলাম খাটায়। ইতা তো তুমার খাইছলতে বা, তুমি নিজরে বেটা মানুষ ভাবো নি? না রে পুত, অইলে তুমিও তো বাফর আওলাদ, মাউগা অই যাইতায় পারো। অইছে রে বা আব্বা, ইতা মাত বাদ দেও, বাজারো যাইতায় না নি? যাইতাম না নি, যাইতাম অইবো। ফুরুতালি বিয়াইর গুষ্টি আইরা, ডাইল ভাত চাইট্টা তো খাওয়াইতাম অইবো। খালি ঢং করিও না রে বা, আটো, গরুর মাংস, মুরুগ হকলতা আনা লাগবো। ওই, আগে যাইমুগি আমজাদ মিয়ার বাড়ি বায়। ওবায় গিয়া তান ফুড়ির বিয়া খাইয়া এরপরে বাজারো যাইমুগি। আসসালামু আলাইকুম কটাই চাচা। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কিতা রে হকলা ফুড়ি? আমজাদর ফুড়ির বিয়াত গেলে না নি? গেছলাম বা চাচা, গিয়া দেখছি ই যে অবস্থা, কপালো আর খানি জুটতো নায়, এরলাগি তাড়াতাড়ি আইছি। আইয়া দেখলাম বিয়া বাড়িও খানি জুটতো নায়, আমার বাড়িতও জুটতো নায়, যুদি লেইট অয়। কেনে বা হকলা ফুড়ি ভাই, বরযাত্রী কিতা বেশি আইছইন নি? বেশি? বরযাত্রী তো আইছইনউ না। আরে বাবা, রাস্তাঘাটর কারবার, জামো পড়িয়া কিবা দেরি অর, তুই আইলে কেনে? কটাই চাচা, পরামপর হুনছি দামান মনো অয় আইতো না। ই কিতা কছ বে? দামান আইতো না কেনে? কুনু সমস্যা নি? বুঝছো না নি বা, দামান্দর মনো অয় অইন্য কুনুবায় সম্পর্ক আছিল, অউ ভাগছে। এই বেটা, তোর খালি সন্দেহ অইবো। ই বেটার যুদি অইন্য বায় সম্পর্ক থাকে, তে ই বিয়াত রাজি অইলো কেনে? আর ই বিয়াত রাজি অইয়া ই ফুড়ির জীবন নষ্ট করে কেনে? ও বাবা রে, আজকালকুর হুরুতাইন বিয়ার দিন সকালেউ শয়তানে মুরিদ বানাইলায়। ইখান অবশ্যই খারাপ অইছে তো। আচ্ছা, এক কাম কর, আমরা যখন যাইরাম, আমরার লগে তুইও আয়, দেখি গিয়া কিতা অবস্থা। কুনু লাভ নাই বা, উপাস আওয়া লাগবো। আব্বা, এক কাম করো, আইও বাজারো গিয়া নাস্তা করিলিমু। দুরো বেটা, আমজাদ মিয়া আমার বন্ধু মানুষ, তার বিপদ যুদি থাকে, তে দেখি অন্ততপক্ষে যাইমুনে, খাইলে খাই, না খাইলে নাই, আয়, বাড়ি বায় যাইমুনে। আমি ঘটক মন্তাজ আলী, আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে। I am Montaj Ali, the matchmaker. আমি কটাই ভাইরে কইয়া আইছি, কাইল তুমারে লইয়া যাইমু। এই বেটারা এবারর ব্যাংক কুনানোর, হে? খালি কইলে অইবো নি? আমার কিতা ইষ্টি কুটুম নাই নি? তারারে কওয়া লাগবো না নি? ও খানি, আইজ কইলাও, হকলরে আইজ কইলাও, দলা করি হকলরে লইয়া যাইমুগিনে, নাইলে ফোনে ফোনে কই দিও। না রে বা ভাই, এই এক কাম, তারার গেছ তনে আরো দুইটা দিনর সময় লও, যাইতে গেলে একটা টেকা পয়সার ব্যাপার স্যাপার আছে না নি? হায় রে বা হুরুতালি ভাই, আমারে কিতা তুমি অত খাছা ঘটক মনো করলায় নি? আমি হকলতা ফাইনাল করিয়া আইছি। আমি মন্তাজ আলী ঘটক, আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে। I am Montaj Ali, the matchmaker. আমি প্রাইভেটে আমার হুরুতালিরে লইয়া আইমু। আর তাইন কইছইন, "কুনু সমস্যা নাই, বাদে আমি আইয়া অনো বিয়ার মাত ফাইনাল করমু।" মানে কটাই ভাইয়ে কইছইন আর কি। এই, এমরা খানোস, আমি কুনতা বুঝলাম না। তুই আমার ই নাকে মুখে জাতা মারি ধরলে কিতার লাগি? শ্বাস ফালাইতে দিতে না নি? হায়, হায়, কটাই মিয়ার বউত কষ্ট অয় না নি, তান ফুয়ায় রাজি করাইছে। নাইলে তানরে ভূতে মারছে নি, তাইন আইয়া তুমার ফুড়ি নিতা। এই, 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 এই কি জাতর মাত মাতরে তুই, হে? আমার ফুড়ি কানা, আতুর না লেংড়া, হে? যা, তোর কটাইরে গিয়া কইছ, তার বাড়িত আমার ফুড়ি বিয়া দিতাম নায়। হুরুতালি ভাই, ইনোর মাঝে রাগ গুসা হাঙ্গামা করিয়া কুনু লাভ অইতো না। ইনো প্রেম ঘটিত ব্যাপার স্যাপার আছে, বাদে প্রেম পিরিতি করিয়া যাইবোগি ভাগিয়া। বাদে ঠেকবায়, তুমি অইবায় লড়াই ভাই বুঝা, আর হে বেটা অইবো ফুয়া হারা, তুমি অইবায় ফুড়ি হারা, বাদে দুইওজন পেরেশানি করিয়া দুমাতানোর প্রেমে তুমিতাইন মরবায়। তারার প্রেমরে তারা সফল অইতে দেও। কিতা কইলে, কিতা কইলে মন্তাজ? খাড়া। পাপিয়া! জি আব্বা। ওবায় আছ গো মাই। ওবায় আয়, খাড়া। ও দেখ বে। ও বেটি, ও কইলো আর কটাইর ফুয়া রমজানর লগে তোর কুনু প্রেম ঘটিত কুনু সম্পর্ক আছে? ও, হুনো, মাস্টরর সামনে ছাত্রয় কইবো নি যে ছাত্রীরে বালা পাই? এই, দূর রে ভাই। মুখ বন্ধ কর, মুখ। মুখ বন্ধ। মাস্টর। জিকাইছি, কটাইর ফুয়া রমজানর লগে তোর কুনু সম্পর্ক নি, বেটি মাতস না রে? ইয়ে মানে আব্বা। ও হুনো, ফুড়িয়ে মানে মানে করের। অখানে বুঝস না নি, ভাতিজি মরছা গুড়, মরছা গুড় খাইলিছে। এই বেটা, তুই অততা বুঝাইছ না। তুমরা তো চাও কিতা জানো নি? কুনু একটা কামো খালি ফেসাইলিতে পারলায় নি, 5-10 হাজার গিলিলিতায়। এ, তুমরারে চিনা আছে না নি আমার? এই বেটি, তোরে কিতা জিকাইছি, তুই জুয়াব দেস না কেনে? জি আব্বা, আমি রমজান ভাইরে বালা পাই। আলহামদুলিল্লাহ। নাউজুবিল্লাহ। আমি ইতা প্রেমর বিয়াত নাই, বিয়া ক্যান্সেল। বিয়া ক্যান্সেল। ও আব্বা, মানতায় নায় কেনে? তুমি তো আম্মারে বিয়া করছো প্রেম করিয়া। হ্যাঁ, ফুড়িয়ে তুমারে অখন উল্টা ফাসাইলিছে। ও হুরুতালি ভাই, রাজি অই যাও। তুই কস না। ও। তে যা, যাইবোগিনে কাইল। অখন, অখন পকেটো আত আরাও। পকেটো আত আরাইতাম কেনে, এই বেটা? তুই কিতা টেকা দেখিয়া জন্মাইছস নি, হে? খালি টেকা, খালি টেকা। জন্ম করিও না, টেকা ছাড়া না নি মন্তাজ আলীয়ে ফাড়াও মারইন না। বহুরূপী নাম যে তুমার, তুমি রুপিয়া রিয়াল দিনার, হইয়া তুমি পাউন্ড ডলার থাকো লন্ডন আমেরিকা, ধন্যবাদ কাগজের টাকা। টাকা ছাড়া মন্তাজ আলী ফাড়াও মারে না। ইগু আমার রিজিক, দাও। অইছে, অইছে। গানর সুর দিয়া আর বুঝাইন লাগতো না। পকেটো টেকা পয়সা নাই, পকেট খালি। অতা মাতলে অইবো নি? তুমার বিয়ার 100 টেকা অখন পর্যন্ত পাই। অখন না নি ই 100 টেকা 1000 টেকার সমান, 1000 দেও, আর অখনকুরগুন দেও। অইছে, অইছে। হি আশা বাদ দে। ফুড়ির বিয়াখান করাইয়া বাদে না অয় টেকা 1000 দিমুনে। কিতা? 1000 তো পান গুয়াত যাইবোগি। কিতা, কিতা মাতরা নান্দি মিন্দি মাত? তে কাম কর, টেকা আরো 500 ফুরাইয়া 1500 দিমুনে, আর কুনু মাত চলতো না। ও, 100 লাগাইয়া 1600 টাকা দে। অইছে, অইছে, দুসরা কুনু আর মাত না, টেকা 1500 দিমু, কইছি, কইছি। আল্লাহ, একবারে হাড়কিপটা, 2000 টেকা রাখিও, নাইলে পরে লাগবো বেড়া, বুঝছো নি? মুল্লারে হাদিয়া না দিলে তাবিজে কাম করে না, আর রায়বাররে যদি খুশি না করে না নি বাদে সংসারে দেওয়া না করতে যাতে আগুন লাগে। ও, না, যাইরামগি। কিতা না, যাইরামগি। যাইরামগি। খালি হকলতার মাঝে রে বা খালি পণ্ডিতি আর পণ্ডিতি। পণ্ডিতি ছাড়া থাকতউ পারে না। 1500 কইছি, 1500, বেড়া লাগাইছ তুই, দেখুনি। ও বেটি, পাপিয়া কই তো? এ কই গেলায়? ও রমজানর মা। রমজানর মা। ওবায় আও, দেখো আইয়া। ও দুলাভাই। হ্যাঁ? গেলা আপনে বাজার করাত, হ্যাঁ? কাইল আইবা বিয়ার গোষ্ঠী, হ্যাঁ? আজ থেকে কন্যা লই আইলা, ব্যাপার কিতা? ও, ই বেটি কে? আমরার বৌমা, ও রমজান আলীর বউ। যাও বেটি, তুমার হরিরে আর মামা হউররে সালাম করো। লাগতো না গো মাই, লাগতো না। কিতা বেটা ভাগনা? কুন্তা দেখি মাতস না, খাই নি কিতা রে বাজান? মামা, আমারে এখন তো মাতাইও না, আমার মন মিজাজ বালা না। ও রমজানর বাপ, ই কিতা অইলো বুঝলাম না। ওই, ওই, ই কার ফুড়ি লই আইলা, হ্যাঁ? কইন্যা সাজাইয়া, হ্যাঁ? আইয়া কইরা বৌমা, মাত কথা কিতা আছিল? ফুরুত ভাইর ফুড়ি আনতায়। ই অইলো আমজাদ মিয়ার ফুড়ি, আমার বন্ধুর একমাত্র কইলজার টুকরা। ই ফুড়িরে বউ করি আনলা কিলা? এরে হুনো, আজকে ই ফুড়ির বিয়া আছে। তাইন গেছলা বিয়া খানিত আমারে লইয়া, গিয়া দেখছইন হি দামান বাগি গেছে, অউ আমার লগে কবুল ফড়াইয়া লইয়া আইছইন। মাশাআল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। ও দুলা ভাই, আপনে উত্তম একটা কাজ করছইন। ওরে ভাই, ফুরুত আলীর ফুড়ি থাকি ই ফুড়ি সুন্দর আছে। সুন্দর দিয়া কিতা করতাম বেটি? আমি যেগুরে বালা পাই, ইগুরে তো বিয়া করতাম পারলাম না। খবরদার, ই মাত মুখো আনিস না। এখন থাকি অউ বেটি অইলা তোর জীবন সঙ্গী। আব্বা, জীবনটা তো অইলো আমার, তুমি আন্তাজি যারে তারে আমার জীবন সঙ্গিনী বানাইলিতায় নি? এই বেয়াদব, মুরব্বি অকলর মুখর উপরে তর্ক করে নি? যা, আগলস বৌমারে ঘরো লইয়া যা কইলাম। হে বৌমা, ইগুরে লইয়া আমি সংসার করতাম পারতাম না। এই, এই, রমজান আলী, রমজান আলী। মাইগো, তুমি কুন্তা মনো করিও না। আমার ফুয়ার ইতা মাথা এমনেউ ঠিক অইবো না। জি না আব্বা, আমি কিচ্ছু মনো করছি না। আসলে জানো নি বৌমা, আগামী কাইল ফুরুত ভাইর ফুড়ির লগে তার বিয়ার মাত ফাইনাল করা আছে। আর মাঝখান থাকি যেখান করছে, ইখান তো তুমিও জানো। আচ্ছা, এক কাম করো, বৌমারে লইয়া ঘরো যাও চাই। আও গো মাই ঘরো। যাও। দুলা ভাই। হ্যাঁ? যেখান করছেন আপনি বালা করছেন। অইলে আপনার ফুয়ায় মানবো নি? মানা লাগে। মানতে কিতা করা লাগে, ইখান আমার জানা আছে, বুঝছো? অইলে আপনার ফুরুত আলী বেটারে কিতা? ফুরুত আলী খান আমি দেখলাম, খারাপ। ওখানে ফুরুত আলী খান আমি দেখি। আপনি। ও বেটা ভাগনা, আমার কথা খান হুনো, মামায় কিতা কই বুঝো? ও উকিলে মাতাইছিলাম আর কি, উকিলে মাতাইয়া, ও বেটা ভাগনা, আমার কথা খান হুনো রে, হুনো, হুনো, মামায় কিতা কই? ওই, ওই, উকিলরে মাতাইছিলাম, উকিলে কর কিতা জানো নি? কইরা প্রাইভেটে গিয়া দেখা করিয়া আইতাম, মাত কথা যদি মোটামুটি অই যায় না নি, বাদে গণগোষ্ঠী তুমিতাইন যেবা যারা আছো, হকলরে কইতাম, দাওয়াত দিতাম। আমারে কই লইয়া যাইতায় বাপ? কটাই ভাই আমারে এক মাতো লাগাইয়া ফাসাইলিছে। ও তোরে লগে লইয়া যাইতাম, আমারে তুই সাথ দিতে মাত্র। আমি অধমরে কেনে লইয়া যাইতায়? আমি তো কিচ্ছু জানি না আগাগুড়ি। হায় রে, হায়, অততা মাতিস না, ইনো বড় এক ফারাক কেস। দেখবে নে গেলি। জানি না রে বাবা, কোন সাগরো নিয়া আমারে ডুব দেওয়াইতায়। দূর বেটা, সাগর নায়, বুঝছস নি? দুষ্টু মেয়ের মিষ্টি বুলি, অন্তরে তার বিষের বুলি, কোকিল কণ্ঠে হইয়াছি দিওয়ানা, আগে জানি না। ফিরিতে ফিন্দাইছে সে রাতে না, প্রেম করি এগু আর গুর লগে গেছে দিও ভাই আর। চাচা এলো তোমার বইন পাপিয়া, ইগুরে বিয়ার মাতো নাই নি। দামান দেখা দেইলাম কি কাইল। ওই, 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 তোমার আব্বারে ফোন দিছি তো। তাইন ফোন উঠাইলা না। তোমরার অখন মনে হয় রাইত হই গেছে লন্ডন, না নি? আসসালামু আলাইকুম। আচ্ছা, ঠিক আছে, তে রাখো, পরে মাতমু নে, বুঝছো নি? জানাইমু। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ও বেটা, ও মন্তাজ। ভাই রেও, তুই নু কইলে কাইল যাইবি। এখন হাজিয়া ফাজিয়া আইছস, এখন যাইতে কি না কিতা? ও বা ফুরুচ্চা, সবতাত আল্লাহর হুকুম লাগে। ঘটনা একটা হই গেছে রে বাবা। এই ফুয়া, তোরে নু নিষেধ দিলাম আমার বাড়িত আইতে না, হ্যাঁ? আব্বা, তুই কি হইছে? দেখি গো মাই, আমার বউয়ে বাজ যাইবো। ও মা, তুই তোমার বাবার লগে। আমার ভালোবাসা আছিল হস্তা, রমজান আছিল তুমার জান আর প্রাণ, খাইছো নি ভালোবাসার কামাই? ও বেটা কলার কান্দা, বাতিজা কলা ফুরি, তোরে আনলাম আমার মাত্র সাথ দিতে, তুই দেখা যায় না ইয়া সিরা কুটাত লাগি গেলে। মন্তাজ আলী, আমি তো কুন্তাও বুঝিয়ার না, কুনু সমস্যা না কিতা? আমারে খুলিয়া কও। আসলে ফুরুত ভাই, ও কইতাম যাইরাম, কাইলকি আর কটাইর বাড়ি যাওয়া লাগতো নায়। কেনে, কেনে? ডেট বদলিছে না কিতা? ডেট বদলিছে না, মাইর ঘরর ভাই। তুমার ফুরির বিয়া ভাঙ্গি গেছে, রমজানে বিয়া করি লইছে। ইতা কিতা কইলা কলা ফুরি ভাই? এই ফুরি, তুই মুখো লাগাম দে, তোর কুনু মাত নাই। এই বেটা, ইনো কি জালতি করে কেনে, কিতা লাগাইছস? উড়া খাইলিতে নায় নি? এ রে, তে ফুরুতালি ভাই, বুঝছো নি? কি জালতি করের না, আমার বিক্রমপুরীর ফুয়া কলা ফুরিয়ে ঠিক কথা কর, বুঝছো নি? আমরা কুন্তা জানি না, কটাই ভাই এখন করি কইছো। আব্বা, ইলা অইবো কিলা? আমি তো কুন্তা বুঝরাম না। আমি সারা দেশে বিদেশে আত্মীয় স্বজন যারাও আছিল সকলরে জানাইলিছি। ও কটাইয়ে ও বেইমানি খান আমার লগে করতো আছিল নি? বেইমানি করছন না বা, কটাই চাচায় বালা কামউ করছন। ওই ফুরুতালি ভাই, আমজাদ ভাইর দামান্দে কিতা করছে জানো নি? তার প্রেমিকা লইয়া ভাগি গেছে। আর নানি কটাই ভাইয়ে নানি আমজাদ ভাইর ইজ্জত বাঁচাইতা করি, তান ফুয়ার লাগি নানি আমজাদ আলীর ফুরি আনি। না, না, বুঝলাম তাইন বালা কাম করছন। এর লাগি আমারে বেইজ্জত করাইলিতা নি বা, হে? এক কাম করো, তুমার ইজ্জত জাগাত থাকবো, পাপিয়ারে দিলাও আমার কাছে বিয়া। প্রস্তাব খারাপ নায়, আমি দুমিনে সব কামাটাইয়া। মন্তাজ আলী, আমার কিন্তু রাগ মগজে উঠি যার, বুঝছস নি? রক্ত মাথাত উঠার আগে ইগুরে লইয়া যাগি, আর নাইলে আইজকে কিন্তু ইখানর মাঝে একটা খুন খারাবি অইযিবো কইলাম। না, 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 তুমি ইনো রাগরও বিষয় নায়, মাথা খারাপ করারও বিষয় নায়, রগ ছিরারও বিষয় নায়, ইনো কটাই ভাইর দুষ নায়। তুমার ফুরিরে কিতা হতিনর ঘরো দিলাইবায় না কিতা বা? দরকার অয় আমার ফুরিরে রে নি, আইবুড়া করিয়া ঘরর মাঝে রাখমু, এর বাদে তোর মতো কুলাঙ্গারর গেছে দিতাম নায়। আমি কানা না লেংড়া বা, আমার গেছে দিতায় না? হায় রে বা, বন্ধু বিক্রমপুরীর ফুয়া বাতিজা কলা ফুরি, অত মাত মাতস কেনে? তোরে কেউ কর নি তুই কানা না লেংড়া? ও মাজর দাঁত নাই, ইখান হকলে দেখে, ও তার লাগি মনে কয় বে বছর নাইছে, না নি? তুমি আর এক মাত মাতিও না রে বা। এরে হুনো ফুরুতালি চাচা, তুমার ফুরিরে বিয়া করলে আমিউ করমু। আচ্ছা, আচ্ছা, রাগ গুছা করার কাম নাই, এ দাঁত নাই, বেটার বাবার তাকে বেশি। না, না, বুঝছি তো। এই গোলামর ফুয়া, বাপর ঘরর তে নয়, খাড়াইয়া হইয়া গেলে ডাকনি। দেখো তো, এবার শুন না। আস্তা গুষ্টিরে দাওয়াত দিলাইছে, অখন কারে কিতা কইতাম? কি বিপদর মাঝে ফালাইলো। হ্যালো? আমি ফুরুতালি। ইতারে বেইল কতখান অইছে? এবো উঠছো না নি? হে? বৌমারে ডাকো, ডাকিয়া কও আমারে এক কাপ চা দিবার লাগি। হে? ইনো কে ঘুমো? ও বেটি বৌমা? আসসালামু আলাইকুম আব্বা। ওয়ালাইকুম সালাম। ও বেটি, তুমি ইনো কেনে ঘুমো গো? আব্বা, ফজরর অক্তো উঠছিলাম, আর নমাজ পড়িয়া অনো বইছি, আর চোখ লাগি গেছে। তুমি কারে কিতা বুঝ দেও বেটি? আমি কটাই মিয়া, চোখে দি চাইলে অন্তরর খবর কইতাম পারি। হে রমজান আলী, রমজান আলী। আব্বা, তানরে কেনে ডাকরা? বুঝতায় নায় বেটি, দরকার আছে। হে রমজান আলী, রমজান আলী। কিতা বা? হুনছ নি, তোরে ডাকি যে। কিতা লাগি ডাকরা বিয়ানতোয়ালা? এই হারামজাদা, বৌমা ইনো সুফাত ঘুমায় কেনে রে? ইতা কিতা মাতইন দুলাভাই? এ রমজান আলী, তোরে অত বুঝানি বুঝাই দিলাম রে বা, এরপরে বুঝলে না। আস্তা রাইত বেটিগুতা সুফাত ঘুমাইছে। তোর কি বিবেক বিবেচনা নাই রে রমজান আলী? মামা, ই বউ লইয়া আমি সংসার করতাম নায়, তুমাতানরে পরিষ্কার জানাইয়া দিলাম। এই বেটা, সংসার করতে নায় যদি তে বিয়া করছত কিতার লাগি? ইতা তো অউ বেটার মান সম্মান বাঁচানি লাগি। হুন রমজান আলী, তুই বালা করি জানোস আমি রাগলে কিতা করতাম পারি। আমারে রাগাইস না, না করলাম। তুমার রাগ দিয়া আমি কিতা করতাম বা? আমার পাপিয়ারে লাগবো, ই বউ আমি চাই না। হারামজাদার ফুয়া দেখবে। দুলাভাই, দুলাভাই, জিনিসটা আমি দেখরাম, ঠান্ডা অইন, ঠান্ডা অইন। তুই আবার কিতা দেখতে? এই জানোয়ারে বেটিগুরে আস্তা রাইত সুফাত ঘুম পাতাইছে। আব্বা, বাদ দিলাওকা, আমি খুশি আছি। খুশি থাকবে তো, বেটারে ঘুম তনে তুলিয়া আনিয়া বিচার দিছত। খবরদার, খবরদার, বেটিরে গাইল দিবে না, না করলাম। বেটি কুন্তা কইতো চার না। আমি কিতা মুখ দেখিয়া বুঝি না নি? এই বেটা অমানুষ, বেটিরে যখন জাগা দিছত না, তে আমারে ডাক দিলে না, আমার কান্দাত নিলাম অনে। ও লইয়া যাওগি, ই মহিলা যেন আমার ঘরো আর যায় না। তোর কথায় নি হারামজাদার ফুয়া? জানে মারি ফালাই দিমু সিধা। বৌমা, তুমি কুন্তা মনো করিও না। জি না আব্বা, কিচ্ছু মনো নিরাম না। আপনারাও চিন্তা করবা না, ইতা সবতা ঠিক অইযিবো। আফা, এক কাম করো এরকম, বৌমারে তুমার রুমো লইয়া যাও, বেটিয়ে অনো গেলে রেস্ট লউক্কা। যাও ঘুমাই যাও, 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 আফা যাও, লইয়া যাও বৌমারে, যাও, যাও ঘুমাই যাও। আমি কিতা কুনু ভুল করিলাম না কিতা? ফুয়াটার লাইফ নষ্ট করলাম, না আমি রাইট করলাম? আসলে নিজে বুঝে উঠতাম পারলাম না, আসলে আমি কিতা করলাম। মালিক, খাউজাইয়া লইলি। আর কুনু কানো বিয়া করানি গেলে কইমু, আমার আল্লার দোয়াই, ফার্মর মুরুক খাবাইও না। আস্তা শরীরে অ্যালার্জি। খাউজাইতে খাউজাইতে লঙ্গি উঙ্গি দা অইযায়। আসসালামু আলাইকুম। আমারে চিনছইন নি, আমি মন্তাজ আলী ঘটক। আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে। I am Montaz Ali, the matchmaker। অত লম্বা করো কেনে? তোমারে কে না চিনে, ইটা তো জানোই সব। ভাই, আমি মন্তাজ আলী ঘটক। ও বা, অততা মাতো কেনে? সালামের উত্তর দিবার দিলায় না, আগে উত্তরটা দিলাই, ওয়ালাইকুম আসসালাম। আর অততা মাততো না, তোমারে সকলেউ চিনে। কও চাইন, কাম কাজ কেমন চলে? বালা আর চলতো কিলাতে। আপনার উপরে তুরা আমি মাইন্ড করছি, বুঝছইন নি? ওই যে আপনার ফুরির বিয়ার কামটা আমারে দিলা না, যে কষ্ট লাগছে, কইলজা গুর্দায়। আমার ফুরির বিয়া নু রে ভাই, উকিল ছাড়া অইছে, এর লাগি তোমারে কইছি না। ও তার লাগি তো, আগে হুনতাম বদনা তো ইয়া, আফা নাই, অখন হুনি কইন্যা তো ইয়া, জামাই নাই। হুনো মন্তাজ আলী, আল্লায় যেখান করইন, বালার লাগি করইন। আমি আরো বালা দামান পাইছি। তা গানা রে, অখনকুর দামান তো তোমার বন্ধুর ফুয়া। আগে দিলায় না তার গেছে, ই বেইজ্জতি অইলা কেনে? তোর লগে তর্ক করার সময় নাই রে ভাই। যা অইছে, ভালা অইছে, আমি তাতে খুশি আছি। ও, অখন ফুরির বাড়ি যাইরা না কিতা? হ্যাঁ? খালি আতে নি? আমি নুলরে বাজারো পাঠাইছি, মিষ্টি আর দই আনতো। চাও যদি লও আমার লগে। না, না, ইলা আনা দাওয়াতে মন্তাজ আলীয়ে খাইন না, কারণ আমার একটা ইজ্জত আছে, আমার খাইছলত নি ইংরেজি বইত, মন্তাজ আলী, I am Montaz Ali, the matchmaker। আরে বাপ রে বাপ, অত মাত মাতে। ও, আচ্ছা। আসসালামু আলাইকুম বিয়াই সাব। ওয়ালাইকুম আসসালাম, কিতা ভাই, বালা নি? জি, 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 আলহামদুলিল্লাহ। কই থাকি আইলা, এই বাড়ি থাকি? বাজারো গেছলাম, একলাসের দোকানো রং চা এক কাপ খাই আইলাম, বুঝছইন নি? কিতা বা, মন্তাজ সাব, আমার বিয়াই সাবর লগে কিতা মাতরায়? বিয়াতি ফুয়া ফুরিন্তর বাপর লগে আমি আবিয়াতি ঘটকর কুনু কাজ কাম নাই, এমনে রাস্তাত পাইয়া জিকার করছি বালা বুরা আর কি, না নি বা? আমি আরো কইবা মন্তাজ আলী সাব, বাটুয়াই দিরায় না কিতা? কইছলাম, লইলা আমার লগে বিয়াইর বাড়ি, দই মিষ্টি খাই আইবো নে, ইও যাইতো নায়। আরে বাবা, আমার কপালো অতা আছে না, আচ্ছা, তোমার বিয়াইরে লইয়া যাও, যাও, দোয়া আছে। কাজ কমে না নি? না কমে না, ও বিয়া করান গেলে আল্লার বান্দা তো হস্তা হয়, মুরুক না নি, বারো মুরুক দি খাবাইলে, আর তাই রে ভাই, কাজ বাড়ি যায়। আচ্ছা, যাও, যাও। যাও। বিয়াই, এই, যা। ওই ফুরিও বালা আছে নি? জি, আলহামদুলিল্লাহ। আমার কাম। এই, আমি মন্তাজ আলী, আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে। I am Montaz Ali, the matchmaker। ওই এদিন আমি নিলে ওই টকর তারে কইন্যা এগু দিতাম। কইলাম, বালা মুসলমানি খাটাই এখনো টানছে না, বাদে আঙ্গা করবা। আল্লাহ। তুমি আমার লগে অলা বেইমানি করতা আসলায় নি? একটু বুঝার চেষ্টা করো। ইনো আমার কিচ্ছু করার আছে নি? অয়, এখন তো বউ লইয়া সুখেও আছো। কিওর বউ? আমার বিছনাত কাইলকে রাইতকে তাইরে জাগাও দিছি না। আস্তা রাইত সুফাত ঘুমাইছে। কেনে? বাসর করতায়, বেচারিরে সুফাত কেনে ঘুম পাতাইলায়? বাসর অইলে তোমার লগেউ অইবো। আমি বিয়া তোমারেউ করমু। তুমি কিলা ভাবলায় আমি হতিনর ঘর করমু? হতিনর ঘর করতায় কেনে? আমজাদ মিয়ার ফুরিরে তালাক দিয়া তোমারে বিয়া করমু। অসম্ভব, আমার নসিব আমি মানিয়া নিছি গি। আরেকজনর জীবন আমি নষ্ট করতে পারতাম না। পাপিয়া, তুমি ইতা কিতা মাতো? আমি জীবনেও বেদনারে বউ হিসাবে মানিয়া নিতাম পারতাম না। তুমি ভুল কররায়, আমার আর কিচ্ছু করার নাই। বালা থাকিও। পাপিয়া। এই, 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 গুলামর বাইচ্চা, তুই আমার ফুরিরে আতো ধরে কেনে? হ্যাঁ? অ ফুরিচ্ছা, হ্যাঁ? তুমি তো জানো রে বা, আমার কুনু দুষ নাই। আমার ফুরিরও তো কুনু দুষ আছিল না, আমারও তো কুনু দুষ আছিল না। এর বাদেও তো আমরা বেইজ্জত অইছি। না চাচা, আমি আমজাদ মিয়ার ফুরিরে তালাক দিয়া পাপিয়ারে বিয়া করমু। অসম্ভব, আমি বেইজ্জত অইলে নায়নি। কটাই ভাইর কামরে আমি সম্মান জানাই। এই ফুরি, তুই যাছাই বাড়িত। রঞ্জন ভাই, তুমি আর কোনোদিন আমার সামনেও আইবায় না। অ ফুরিচ্ছা, তুমি বুঝরায় না রে বা, আমি পাপিয়ারে কতখান বালা পাই। বাবারে, তোমার ঘরো বউ আছে, আর একটা মেয়ের স্বপ্ন তুমি। হুনো, ই স্বপ্ন তুমি নষ্ট করিও না। অইতো নায় চাচা, আমি পাপিয়ারেউ বিয়া করমু। এই হালার ফুয়া, তুই কুন্তা বুঝস নায়। আর কুনুদিন যুদি দেখি আমার ফুরির লগে নায়নি, তে খুব অসুবিধা অইবো কইয়া দিলাম। চাচা, একটা কথা মনো রাখিও, আমি কিন্তু পাপিয়ারে বিয়া করিয়াউ ছাড়মু। এই, এই, এ কইয়া যায় গা কিতা, হে বিয়া করিয়াউ ছাড়মু। আল্লার হালা শয়তান কুনানর। ঘরর মাঝে বউ থুইয়া দেখরানি করের কিতা। না, না, ইলা অইতো না। একটা সিদ্ধান্ত লওয়াউ লাগবো। ও বাবা, আপা। আলগা দুলাভাই, দেখো গা হে কইয়া। দেখো গা। সালাম আলাইকুম, বেয়াই সাব। ওয়ালাইকুম আসসালাম, ভালা আছইন নি? হ্যাঁ, ভালা, আপনি তো ভালা? আলহামদুলিল্লাহ। আপনে আইছইন, খুব খুশি অইছি। আইলাম, ফুরিরে দেখতাম কইরে। বাবা, ফুরিরে দেখাত আইছো। তে তার আমারে দেখাত আইছো না। তার ফুরির লগে মাতো, আমি যাইরাম গি। আহা, বেয়াই। ফুরিরে দেখরাম আইলা করি কিতা অইলো? আপনারে দেখমু নানি আমি? আপনারে তো দেখাত আইছি। ও আচ্ছা, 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 দোকান কই যায়? ও আব্বা, ভালা আছইন? ভালা, ভাই, ভালা। না, বেটি, সালাম লাগতো না। দূর বেটি, সালাম লাগতো না, উঠো। তুমার বাপরে লইয়া ঘরো যাও। ঘরো যাইমু নে বেয়াই। ও বেয়াই, দামান বেটা কই? বেয়াই, হে তো বাড়িত আছিল। ও ভাই, মনে অয় কুনবায় বারইয়া গেলো। দামান পাইবা নে, কুনু কিতা খারাই থাকতা নি? বেয়াই, কটাই ভাইর গেছে আমি চিরঋণী অইগেলাম। উপস্থিত সময় যুদি রমজান আলীরে লইয়া না যাইতা আমার বাড়িত। আহা, বেয়াই, বন্ধু থাকি বেয়াই অইছো। এক কাম করো, আও ঘরো, ঘরো বইয়া মাত মাতো। আও ঘরো। আও, বইয়া বইয়া, বইয়া বইয়া মাতর মাঝে মজাটাও আলাদা। ও আব্বা, ঔষধ ঠিক মতো খাইন নানি, গত রাইত ঔষধ খাইছলায় নি? ওরে খাইছি, ইতা লইয়া তুই চিন্তা করিস না। আমিনুরে আমার সব ঠিকঠাক কইরা দেয়, বুঝছো নি? তুমি ভালা আছো তো? অয় আব্বা, আমি ভালা আছি, তারা খুব মায়া করি আমারে রাখলা সকলে। ভালা আছইন, অয়। আর তাইন তো অখন আমার ফুড়ি, আমি তো তারে ফুড়ির লাখান দেখি। তুমার কটাই চাচা আমার ফুরুকালের বন্ধু বেটি। ও বেয়াই, আগো কটাই চাচা অইলা নি? জি না মামা, অখন তো তাইন আমার অইলা গিয়া আসল আব্বা। একদিন আমি দূরো এক কই গেলাম নি বেটি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। রমজান আলী, তুমার হউর আইছে, তুমি মনে অয় খেয়াল করছো না। সালাম তো দিছি বা, আপনে ভালা আছইন নি? ভালা রে পুত, তুমি কই গেছলায় বেটা? তুমি ভালা আছো নি? ও বেটা, তুমার হউর আইজ পয়লা আইছইন, পাও ধরি সালাম করো। অয়, সালাম করো, সালাম করো, সালাম করো। না বা, লাগতো না। ও বেয়াই, দামান্দর মিজাজ তো খারাপ নি আজকে। আব্বা, আপনারা বইয়া গল্প করউক্কা, আমি একটু আই। ও, যাও, হে আইছে বুঝছো নি? ঘটনা অইছে গিয়া, বারা থাকি আইছে তো, বন্ধু বান্ধব অকলর লগে মনে অয় দেন দরবার করছে, এর লাগি মিজাজ একটু খারাপ। থাকউক, কতখান বাদে ঠান্ডা অইবো নে। না, না, দুলাভাই, রোগটা আপনারা ধরতা পারছইন না কেউ, আমি রোগটা ধরছি। বিয়া করছে যেনে, কেউরে দাওয়াতও দিতো পারছে না ভালা করি, ধুমধামও করতো পারছে না। অউ গুসায় রাগটা অনো আইয়া দেখায়। তুমি তারে কইও বালা, এরে হুনো, গরু একটা আনিয়া আস্তা গাউ দাওয়াত দিয়া, তার বন্ধু বান্ধব দাওয়াত দিয়া খাওয়াইমু। খাওয়াই জানা নিতে একমাত্র ফুয়া আপনার। অয়, অয়, এরে হুনো। ঘটনা অইছে কি, কিন্তু অ্যাক্সিডেন্টলি একটা বিয়া অই গেছে। জি। আর নাইলে তো আমরা সবর একটা, তানও চিন্তা আছিল বড় করি কিচ্ছু করতা, তান তো আর আয়োজন আছিল বড় করা। আর আমি হঠাৎ গিয়া সামনে পড়িয়া না পড়ি গেলাম। আচ্ছা, যাই হোক, আমরা আস্তা গাউ লইয়া করার জন্য। আমার জীবনটারে আমার আব্বা কটাই ভাই অসহ্য বানাই দিলা। কই গেছলা বারইয়া? কই গেছলাম? ই কইফিয়ত তোরে দেওয়া লাগবো নি? তুই কিতার লাগি আমার রুমো আইছস? আব্বা যে আইছইন দেখছইন না নি? তো কিতা করতাম? তোর বাপরে মাথাত লইয়া পাকাইতাম নি? আপনার আল্লাহর দোহাই। আপনে আব্বারে কিচ্ছু বুঝতে দিইন না জানো। তেইলে আমার আব্বায় কষ্ট পাইবা। হরিণ তো না, হয়ে যাইন তো না, ফিরিতে আস না বলে। ইয়াল্লা, মাথাটা ঠান্ডা করইন। আচ্ছা, কিচ্ছু খাইবা না? এক কাম কর, পারস যুদি আমারে এক ফুটা বিষ দিলা, খাইয়া মরি যাই। আস্তাগফিরুল্লাহ, ইতা মুখো আনাও পাপ। এ, হরি যা গি, আমারে ওয়াজ হুনাইস না। কেনে যে আমারে মরকিয়ায় ধরছিল, আর হবায় গেছলাম বিয়া খাওয়াত। ইনো আমার দোষ আছে নি? আপনে বিয়াত রাজি না অইলেও তো পারতা। আমি নায় আব্বারে ডরাইয়া রাজি অইছি, তুই রাজি অইলে কেনে? আসলে আমি তো আপনারে মনে মনে মানে পছন্দ করতাম, এর লাগি আমি রাজি অইছি। আর আমি তো মনে করছি আপনে আমারে বিয়া করছইন খুশি অইয়া। খুশি অইয়া না, চিপাত পড়িয়া বিয়া করছি। ও বইন, আল্লাহর ওয়াস্তে আমারে মুক্তি দে। আমি কিলা আপনারে মুক্তি দিতাম? আর ইতা কিতা মাতইন? তুই আমারে তালাক দিলা, আর আমি আমার প্রেমিকারে বিয়া করি লাই। বিয়া করলা আপনে, আমি কিলা তালাক দিমু? আর আপনে ইতা কিতা মাতইন? হে গরুর বাচ্চা, আমার লগে ইয়ার্কি মাতে। আপনার ইতা মাথা শান্তি অইছে রে। যাইতে নি অন্তরে, না রাখতে লইতাম। আমারে মারিয়া যদি আপনার রাগ কমে, তাইলে আরো মারুন। আরেক কাম করুন, আত পাও ধইয়া আইন, আমি নাস্তা রেডি করলাম, খাই নিবা। তোরে দুই তিন দিনর ভিতরে বাড়ি থনে বিদায় করা লাগে। আর নাইলে আমি আমার প্রেমিকারে আনতাম পারতাম না। সব বেড়া কথা তুই লাগাইছস, হ্যাঁ? আমারে এখন আমার বাগনায় লন্ডন থনে ফোন করিয়া গালাগালি করে। আমারে দিছিও না রে বা ফুরুত আলী ভাই, তবে আইজ তুমি যা করছো খুব বালা করছো। এ ছাড়া তো রে ভাই উপায় নাই, বুঝছস না কেনে? ইয়ে রে, ফুয়ায় ইয়া বারবার সাতাইবো, এর লাগি মখতসরর উপরে নানি ফুড়ির বিয়াত লইছি। এরে হুনো ফুরুত আলী ভাই, যততাও মাতো না কেনে আমি মন্তাজ আলী ঘটক। আমার খাইছলত ইংরেজি বইর মাঝে আছে, I am Montaz Ali the matchmaker। আমি মন্তাজ ঘটক, আমারে যা দিবার দিলাও, আমারে আর কত হাটাইতায়। তোমার যে পয়সার আটা খালি ভাঙ্গাইয়া দিবা। বাবা, ও ফুরুত আলী, কিতা খবর? এরে, আমারে চিনছইন নি? আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে, I am Montaz Ali the matchmaker। তোমার চিন্তা না কেন? তোমার তো বহুত আগে চিনি। ঘটক, ঘটক। ঘটক। তোর মুখখান বন্ধ কর রে বাবাই। তুই যে ঘটক নায়নি, হারা দেশর মানষে চিনইন, ইংরেজিত আর কওয়া লাগতো না। আমজাদ ভাই, বাক্কা দিনে দেখলাম, আপনার শরীলখান বালা নি? অয়, অয়, বালা আছি। মন্তাজ আলী ঘটকরে লইয়া কইরা না। কুনু কানে রুয়া না নাই, ও তার ফুড়ি এগু আছে নানি। অয়, অয়, ফুড়ি তো এগু আছিল। বিয়া দিলাইছো নি? বিয়া যদি না দিয়া থাকো, তে বিয়া দিলে টেকা পয়সা যা লাগে আমারে কইও। বাকি রইছিল ভাইসাব, তবে আইজ কাম বাট্টি করিলিছি। ইতা কিতা কইলায় বা? আমরারে দেখি হুনাইলায় না? আহা, কেউরে হুনাইছে না, তারা দামান কইন্যা, টপ টু বটম, আর আমরা দুই সাক্ষী। আর পশু পঙ্খির মাঝে গেলে কুত্তা তার দাড়িত আছিল, ইগুরে ভিতরে বারাইতে দিছি না। না রে বা, ইতা অইছে না। আমরারে কইতা আছলায়, আমরা কিতা মরি গেছি নি? আসলে ভাইসাব, ইনো অলাখান বিয়া দেওয়াটা ওয়াজিব অইগেছে, এরলাগি করি হুনাইতাম পারছি না। কুনু সমস্যা নি বা ফুরুত আলী? সমস্যা যদি অয়, আমারে কইতে পারো। আহা, সমস্যা তো আপনার ফুড়ি থাকি, অন থাকি সৃষ্টি অইছে সমস্যা, মানে এনি প্রবলেম? দূর বেটা, যেখান জানোস না, অখান মাতস কেনে? আসলে ভাইসাব, আমরা আপনার ফুড়ির বিয়াত দাওয়াত আছলাম, এরপরে রাস্তাত একটা দুর্ঘটনা ঘটি গেছে। আচ্ছা, ইখান বাদ দেউক্কা। আচ্ছা, যাই অউক, আল্লায় যেখান করইন, বালার লাগি করইন। তুমি সবতা কুলাইতা পারছো নি? না টেকা পয়সা লাগবো? না, আলহামদুলিল্লাহ, কুলাইলিছি হকলগিনিউ। ও, তারে কইছি টেকা 1500 দিমু। না বা ফুরুত আলী, ধান্দা মান্দা করিও না। আমি মন্তাজ আলী ঘটক, আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে, I am Montaz Ali the matchmaker। তুমি কইলা 2000 দিতায়, তে 1500 মারাও কিতার লাগি? ও বা, নো। এ 1500 কইছিল নি? ওই ও। আর তোমার 2000? 2000, 2000। ইয়া বাটে উঠে কাম করি আমি। আচ্ছা, নেও। ওই নেও 2000, তারে আর সাতাইও না। ইয়া আল্লাহ, ভাইসাব, আপনে? ও ভাইসাব, আপনে তুই 1000 দিলাই, 500 বাদ দিলাই। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ও দেউক্কা কত বড় বেশরম রে। টেকা 2000 দেওয়ার বাদেও করে আরো 1000 দিতাম। আচ্ছা, আপনে দিলা কিতার লাগি? সমস্যা নাই, আর কুনু অসুবিধা থাকলে আমারে কইও। অনে আমি যাইগি? জি আচ্ছা, তে যাউক্কা। একবার বাড়ি বাড়ি যাই দিন। আচ্ছা, আচ্ছা, যাইমু নে। চলো, অনে আমি যাইগি? জি আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ওই যে, দেখো রে বউ, দেখো আমি যে মন্তাজ ঘটক নানি, আস্তা গাঁওআলায় জানে, আমারে আলাদা সম্মান দেয়। I am Montaz Ali the matchmaker, আমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে। ও গুলাম, তোমার খাইছলত ইংরেজি বইত আছে, আমরা আস্তা দেশর মানষে জানি, কাম করা আট আট। খানি আর দিতাম খানি। টেকা তো পাইলিছি, তুই যদি 500 ভাঙ্গাইয়া দেস, তোর লগে যাইমু নে। আমি দিতাম কেনে 500, এ? তুই তো 1500 নেওয়ার কথা, 2000 নিছস, 500 বলার নিছস, ওগুন আমার এতে। ওই নে, তোমারে কিয়র ফিরত দিতাম? এ রে, ফুরুত আলী ভাই, উল্টা পাল্টা মাতরায় নি, এ বেটা রায়বারি দিছে 1500, আর 500 দিছে আমার খাইছলত দেখিয়া, মানে আল্লার ওয়াস্তে। মন্তাজ আলী, মন্তাজ আলী, মন্তাজ আলী, এরে মাত বদলাইস না। এই, তোর লগে আমার 1500 টেকা ফুরাইল, বাকি 500 টেকা আমারে রিটার্ন দে। আল্লাহ, ইগুন আরেক বেটায় আমারে দিয়া গেল। তুমি যে উদ্ধার অইছো, অখান আল্লার দরবারো শুকরিয়া আদায় করো। আর নমাজ তো জীবনে পড়ো না, কমপক্ষে জানাজার নমাজ খান পড়ি। যাইরাম গি, I am Montaz Ali। কিতা? পয়সা খরচ কিতার লাগি? কে হাত দিয়া? ধুর ইয়া। আরেকজন ও ভাই, দিছে। অখান বিয়াদবি করাইলো আইছে। এ বেইমান, যা, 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 পাইতাম না নি। দেখবে কিলা কুল্লাই আগুন বার করি। আমার নামও ফুরুত আলী, গেলাম রে ভাই। দেখি রে ভাই, তা করো। চা। এই, আমি তোরে কইছি নি আমারে চা দিতে? আম্মা কই? আম্মার শরীর খারাপ, ও আম্মা আনছইন, আমি লই আইছি। এই, খবরদার কইলাম, ভুলেও আমার কান্দা দেওয়ার চেষ্টা করবে না। যা হরিয়া। আচ্ছা। এই, নখাড়া, আমার একটা কাম করিয়া দিবে নি? আপনে ইলা কইরা কেনে? আপনে আদেশ করউক্কা, আমি করিয়া দিমু। বাপ দেখাই রে। কাম অইলো, তুই আমার ঘরখান খালি করি দিলা। মানে তুই তোর বাপর বাড়ি যাগি। আমি যাইতাম গি কেনে? আইজ তো আপনারে লইয়া যাওয়ার কথা। আব্বায় বার চাইরা। আমি যাইতাম? আমি তোর বাপ মরলে জানাজাত যাইগি। আস্তাগফিরুল্লাহ। আমারে লইয়া যেতা ইচ্ছা অতা কইন আপনে। আমার আব্বারে লইয়া ইলাখান কইন না জানু। এই, তুই আমারে মাটি খাই দিলি। এই হারামজাদা, করছস কিতা? তোর কত বড় সাহস? তুই বৌমার শরীলো আত দিলা, হারামজাদা বাচ্চা। আব্বা, তুমি কিন্তু সীমা ছাড়ি দিরায়। খবরদার! এই বেয়াদব, আমরা জানি না তোর ময় মুরব্বি আছি, তোর চউখো লাগে না আমরারে? ও, তুমি বেটা বনি গেছো নায়নি? বেয়াদবের বেয়াদব। মতই, তুই মাতিস না রে ভাই। কেনে মাততো না? তুমার ফুয়ায় যেতা মনে চায় অতা করতো নি? আমি ফুড়িরে এমনে আনছি না, ফুয়ার বউ বানাইয়া আনছি। আব্বা, বাদ দিলাইন, ইতা মাতলে মানষে হুনবো, শরম অইবো আপনারার। আম্মা, তুমার ভাইরে কই দেও, আমি কিন্তু বড় অইছি, আমারও কিন্তু আত-পাও আছে। দুলাভাই, হুনছো নি? তার গুর্দা কত বড় অইছে। কিতা করবে? তুই তারে মারবে না কিতা? হারামজাদা, যেমনে মারবো মারি। ধরো। এই, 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 হারামজাদা বাচ্চা। যা রে রমজান আলী, যা। বাড়িত আইতে নায় রে। বড় বেটা অইছো তুই। দুলাভাই, আপনে মাতুন না জানো। আও কে বাড়ি। দেখলায় তো, দেখলায় তো রমজানর মা, তুমার ফুয়া কত বড় বেটা অইছে। আব্বা, আইজকে আপনে আমার লাগি বেইজ্জত অইলেন। তোর বেটি মাতিস না, তোর কুনু দুষ নাই বেটি। আমি আমজাদ মিয়ার গেছ থাকি বড় মুখ করি তোরে আনছি। আমি আমজাদ মিয়ার গেছে শরম পাইমু। আব্বা, আমার আব্বা ইতা কিচ্ছু জানইন না, আপনারাও হুনাইন না জানইন। অইছে, যাও, ঘরো যাও, ঘরো যাও, তুমি যাও। এই মা, তুই আইছস আমার লগে, তারে একটা শিক্ষা দিতাম অইবো। আরামজাদার ফুয়া। ও বাবা, লাস্ট মুহূর্তে আব্বা কিলা রাজি অইলা তুমার লগে আমার বিয়া দিতে? রমজান আলী নু কয়, তার বউ তালাক দিয়া আমারে বিয়া করি লইতো। চিন্তা করো, হে কত বড় শয়তান। তার কারণে তুমারে পাইছি, তারে পাইলে এটা ধন্যবাদ দিলাম অনে। অইছে, আর ধন্যবাদ দেওয়ার কাম নাই। তুমি ভাবছিলায় নি কুনুদিন আমারে পাইবায়? শিওর আছলাম না, তবে বালা পাইতো, অউ আশায় আছলাম। অইছে, এখন তো আল্লায় আশা পূরণ করছইন। এখন কওছেন, আমারে গিফট কিতা দিবায়? বছরে বছরে গিফট পাইবায়, ফুয়া আর নায় ফুড়ি। ইস, কইছে, আটো। পাপিয়া, তুমি ইগুর লগে কই থাকি আও? রমজান, আদব কায়দা দিয়া মাত, আমি কিন্তু তাইর জামাই। জামাই? আহা! এই, তুই বিয়া বইলে কুনদিন বে? রমজান ভাই, আমরার কাইল বিয়া অইছে, তাইনরে লইয়া এখন ফিরা যাত্রাত যাইরাম। দূর বেইমান, আমি দেখি জানি না। তুমি কিতা জানতায়? তুমি কুনানর নবাবর ফুয়া আইলায়? এ, সুন্দর করি মাত। না মাতলে কিতা? তাবাইয়া কান চাপা ফাটাইলিমু, চিনছস নি আমারে? দেখি রে বা, তুমি মাতিও না। এ পাপিয়া, অউ বেইমানিটা করতে আছলে নি আমার লগে? বেইমানি আমি করছি না, তুমি আগে করছো। বিয়াটা কে আগে করছিল? এই, ইটা একটা অ্যাক্সিডেন্ট নায়, আমার কথা হুন। এই, পাপিয়া কিন্তু আমার বউ, আর যুদি আগুয়াস না নি, দাঁত ফালাই দিমু। এ, কলাকুড়ি! অইছে, এত চিল্লাচিল্লি করিও না। আমার জামাইরে লইয়া আমি এখন বাড়িত যাইতাম। হুন রমজান, আমি আমার বউরে লইয়া সুখে আছি। তোরে যুদি দেখি খালি আমার বউর পিছে পিছে ঘুররে না নি, জানে মারি ফালাই দিমু। আও। দেখলায়? অউ বেইমানে ইখান আমার লগে কিলা করলো? কিলা করলো? হায় রে দুনিয়া। ডাক দেও আমার, তুই গিয়া আমার বইনরে ডাক দেও। ও দুলাভাই, হ্যাঁ? একটা বার বাদ দিয়া চিন্তা দেখইন না। আর ভাবাভাবির কুন্তা নাই, আর ভাবাভাবির কুন্তা নাই। যা ভাবার ভাবিছি, ডাক দেও। যে তে পারাম। ও আফা, আফা, ও এ, আফা। কই গেলে বে? দেখো কেনে? ও ভাই, অনো বও। কিতা বিষয়? দলিল ইখান কিতা? হুনো রমজানর মা, আমার বন্ধু আমজাদর গেছ থাকি তার ফুড়িগু আনছিলাম আমি বড় আশা করি, বুঝছো নি? এখন তুমার ফুয়ায় যখন বউ হিসাবে মানিয়া নের না, আমি এক সিদ্ধান্ত নিছি। কি সিদ্ধান্ত? কিতা সিদ্ধান্ত বা? জলদি কইলা, আমার কাম আছে। হুনো রমজান আলী, অউ দেখো, অউ দেখো, আমি স্বজ্ঞানে স্বইচ্ছায় আমি আমার সম্পত্তি থাকি তুমারে বঞ্চিত করলাম। ইতা কিতা কও? চিন্তা করিও না গো, বেটা মরি গেলে ইতা সারা সম্পত্তি আমিউ খাইমু। ওটা বাবা না, ফাল দিস না রে বাবা, ফাল দিস না। বাকি গেলা তাইনর মুখ তো হুন। হ্যাঁ, বাকি গেলা আমার মুখ থাকি হুনো। আমার সারা সম্পত্তি আমার বৌমার নামে আমি লেখিয়া দিলাইছি। ইতা কিতা মাতো? সব তাইরে দিলাইলে আমার কিতা অইবো? তুমি এই মুহূর্তে এক কাফড়ে আমার এই বাড়ি থাকি বারই যাইবায়, গোলামর বাইচ্চা। আব্বা, অউ কিতা করলা? আপনে আমার নামে সারা সম্পত্তি লেখিয়া দিলাইলা। মাইগো, আমি তুমার বাপর গেছ থাকি তুমারে আনছিলাম আমার সংসার। আমি আমার সংসার আনিয়া তুমারে সুখ দিতাম পারছি না। আমি একজন ব্যর্থ বাবা, কিন্তু তুমার ভবিষ্যতর লাগিয়া আমি একটা দলিল করি দিয়া গেলাম, তুমার ভবিষ্যতে কুনু ক্ষতি অইতো নায়। মামা, আম্মা, ইটা তো অন্যায়। তুমি তাই দেখি কিচ্ছু মাতো না। আমরার ইনো কিতা মাতার আছে? তোরে বউততা বুঝাইছি, তুই মানছস না কুন্তা। থাক ফুয়া, তা কাতা কি না, থাকাউ ভালা। রমজান আলী, আমি চাই না তোর গাত আত তুলতাম। গাত আত তুলার আগে আমার বাড়ি থাকি বারইয়া যাগি। উবাউকা, আপনে কই যাইতা? আব্বা, আমার জামাই যুদি থাকইন না, তে আমি ইতা সম্পত্তি দি কিতা করতাম? হ্যাঁ? কারে জামাই কইরায় বেটি? ইগু তো একটা অমানুষ। এর বাদেও আমার জামাই আব্বা, সম্পত্তি আমার বড় নায়, আমার জামাই আমার গেছে সব থাকি বড়। তারে তো কুন্তা দেওয়াই অইতো নায়, বাড়ি তনিয়া বারইতো অইবো। আমিও আমার জামাইর লগে যাইমুগি মামা। আমার জামাই যুদি থাকইন না, তে আমি ইখানো বিলাসিতা করিয়া কিতা করতাম? আমার জামাই যুদি গাছতলাত থাকইন, আমিও গাছতলাত থাকমু। যা রে জানোয়ার, তুই প্রকৃত মানুষ চিনলে না। তুই তোর বউ লইয়া আমার বাড়ি থাকি বারইয়া যা। তোর মতো অমানুষর জাগা আমার বাড়িত নাই। আব্বা আম্মা, অউ নেউক্কা। আর আরেকটা কথা কইয়া যাই আব্বা আম্মা, আমার লাগি দোয়া করইন যেন। এরে আমরা যাইগি। খাড়াও, খাড়াও। তুমি কেনে যাইতায়? যাইতে অইলে আমি যাইমু। আমি তুমার গাত আত তুলছি, আমি তুমার লগে অন্যায় করছি, পারলে আমারে মাফ করি দিও। আর আব্বা আম্মা, তুমিতাইন তুমরা যানর শরীলেদি খিয়াল রাখিও। খাড়া বেটা, অমানুষ থাকি যখন মানুষ অইগেছস, নিজর ভুল বুঝতে পারছস, তে ঘাটে ঘাটে রাস্তায় রাস্তায় আটতে কেনে? বৌমারে লইয়া ঘরো যা। আব্বা, তুমি আমারে মাফ করি দিলাও। মাফ তো তুই অউ সময় পাইছস বেটা, যে সময় তোর বউর গেছে তুই মাফ চাইছস। বাবা রে, বউ বিনি অইলো কি পুরুষ অকলর লাগি অর্ধাঙ্গী, মানে শরীলর আধা। আর এই বউরে যেগিয়ে কষ্ট দে, ইগু অইলো সমাজর মাঝে গাধা।